Бахьан хӀанз ял. Дала вай мохк, акхалла, къаьстта хьайчу дола деза, цу гӀулакха вай мохк дага лаьца, Даьла духьа вай мохк хьакхоллаш хана, хьалхалаьца, бакъдерг дӀабахар, царна тӀера сагӀа доаккхаш, дӀабахар вай дай дага лаьца, цу массанена тӀера сагӀа доаккхаш. ВӀашагӀкхетар, аша тӀаккха оаха дӀакхетта выставка я, хӀана аьлча къам дӀадовзаш. Е къам дӀадовзар болх ба оаха шин шера дӀаболабаь. Аз кхы зяхал зяхар мо вӀашагӀкхетар, тхо дикача оагӀорахьа вай къам массахана дӀадовзийла. Из болх бечарна, дакъа лоацачарна АллахӀ раьза хилва. Укх хьа мел баьхкачарна цхьаькха Дала зерат къоабал долда. Къаьстта кхалнаха Даьла раьза хилва дар аз, укхаза дакъа даьр цар. Укхаза вӀашагӀ мел кхетача хана, дукха даа мала дахьаш, хьа вӀашагӀкхийте, хьа а баьхке, кегий нах, мехкарий, тӀаккха укхаза вӀашагӀкхетар, шоайла бовзаш, безаш, тӀаккха дукха гарга ловзаш, вий вайна тӀа. ТӀаккха иштта вӀашагӀлетталуш, тӀехьагӀа из мо боккха моттиг дӀабахьа, Дала эша ма долда вай. ТӀаккха укх тхона дукха новкъостал даьд вай цӀагӀара. ТӀаккха школе деша вар, вай берий дайта, сурт хьийза вайна дукха. ТӀаккха боккхагӀчар дукха дакъа лаьца, моттигаш дукха сурт, дукха выставка дӀахьокха, кхыча къамашка дӀахьокха дукха хӀамаш яйтай вайна. Царна массанена Даьла раьза хилва аргда вай. ТӀаккха вай массанена низ дӀакхоачача тайпара укх мо метте дакъа лаца деза вай. Укх мо метте даха дахка бекъаш бе йиш яц вай. Вай вӀашагӀкхетар, дахар дахка хьежжа мара кхы юкъе барт бац вай. Тахан хала дале, фуннагӀа дале, моллагӀа дале, укх мо метте хьакхайкача, хьава веза. ТӀаккха вай дикан тӀа, мал тӀа, укх мо метте, вӀашагӀкхетача метте, вай воашаш доагӀаш ца вале, кхыча къаман нах воагӀа бац вай. Цудухьа шоай дикача оагӀорахьа вай низ дӀа мел кхоачаш, вай къам дӀа а довзаш, из дӀагӀоргда вай. ТӀаккха укхаза дукха деша багӀаш студенташ ба вай, дикача деша багӀаш ба, дийша чакхвалаш ба, спорт заниматься деш ба, балха ба. Ӏилкъе лелаш бола нах кӀезига ба вай къаман укхаза. Дала ший къахетамца, Дала из бахьан де вай барт тоаболба. Дала из бахьан де вай мехка чӀоагӀа, вай барт Дала тоаболба вай мехка укхаза массахьа. Вай мехка из молхаш йохкаш цхьацца хатараш да вайна. Авареш бовш ба, цу молха нах хӀалакбеш латт. Дала из хӀамаш мел леладеча наха, Дала из вай мохк къаьцӀанболба. Из хӀамаш мел леладечарна, цу шоай дакъа даккхаш мел лелачарна, шоай лелачох Дала беркат ма долда. Дала ший къахетамца вай хеттача тайпара вай деза хьалкхебе аьттув лолда вайна. Вай къаман накъаб болаш, бусалба болаш, иман чу болаш, ислам чӀоагӀа долаш ца болаш, Дала вай къаман накъаб болаш, Дала бахьа декъала дезал болба вай хьа мел кхийттачарна. Укхаза цхьаькха а яхаш, массанена Даьла раьза хилва шоана, хьа мел баьхкачарна, дакъа мел лаьцачарна, Дала дакъа даккха эшаш долда вай. Даьла раьза хилва кегийча наха а, хьалха даьле шоллагӀа, хьалха латташ бола кегий нах бахьан долаш, юкъе даьнна хӀама да ер, шин шера дукха болх баьб укх кегийча наха. Укх Франце, укх Австрие, кхыбола мехкашка, укх Европе дӀа-хьа ухаш, виъ ца къовсаш, е вай къам дӀадовзийтарах чӀоагӀа къахьегаш ба ераш. Даьла раьза хилва акхар даьшта, ноаношта Даьла раьза хилва. Массане Дала ший аьттув воаккхалба вай массане, ваьхьчи йолча. Халуя ахьту тӀакхачара, хьусара къоасталуга яц. Дехтали гӀалгӀайчен майра да, вай ноана хьеста беш, вай наькъаш лорадеш, дехтали, дехтали майра да. Тухали къонахчун кура да, хьалкъана кхоачадеш, эшача лохтадеш, тухали гӀалгӀайчен майра да. Яни гарга сукъалара, гӀалгӀайче хьо йитигац, халуя ахьту тӀакхачара, хьусара къоасталуга яц. Халуя ахьту тӀакхачара, хьусара къоасталуга яц. кхачара, дувцар къоастабергба яц. Гаьна гаргга со кхоллара, гӀалгӀай чу хьо йитига, цкъа лой ахьтута кхачара, дувцар къоастабергба яц. Цкъа лой ахьтута кхачара, дувцар къоастабергба яц. Гаьна гаргга со кхоллара, гӀалгӀай чу хьо йитига, цкъа лой ахьтута кхачара, дувцар къоастабергба яц. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Вай мел леладер Дала дохалда. Тахан 31 шу долаш вай мохк хьакхелла, укхаза вӀашагӀкхийтта да тхо. ТӀаккха укхаза выставка еш, вай къам, вай мехка дӀа, вай укх паччахьалкхе дӀа а довзийташ. ТӀаккха вай кегий нах, мехкарий, дукха нах ба укхаза хьабаьхка, дукха хьаьший ба. Цудухьа тахан укх хьабеш бола балха дукха къахьийга, тха оагӀув хьалаьца, вай цӀагӀара деша багӀа, школе деша багӀа бераш, дукха сурташ, хӀамаш да укхаза хьадаь. ТӀаккха вай цӀагӀара дукхача наха дукха сурташ, хӀамаш, дукха хӀама къахьийга, дукха хӀамаш яйтай тхона. Цу массанена Даьла раьза хилва дар аз. Даьла духьа хилда оаш мел леладер. Тхона доккха гӀулакх хиннад цох. Тхона вайна, вай мехка, вай цхьана даккхар, вай оаха мел леладер, оаш леладер деррига вай цхьан мехка чудоагӀаш да из. Дикача оагӀорахьа вай мохк дӀабовзийташ, тхоай низ дӀа ма кхоачча доаккхаш да тхо. ТӀаккха укхаза дукха деша багӀаш студенташ болаш, спортсменаш болаш, дукха вай гӀалгӀай кегий нах, мехкарий ба. ТӀаккха укхаза хьабаьхка ба дукхагӀбараш. ТӀаккха укхаза мел долаш дола хӀама хьожаш, чӀоагӀа раьза болаш, вай къаман долаш дола хӀама чӀоагӀа бакъахьа хеташ, укхаза дакъа лоацаш ба. Амина. Фу хет шоана тахан укхаза вӀашагӀкхетар? Раьза дий шо укх гӀулакха? Да. ТӀаккха фу аргдар оаш, вай мехка хьабаьхка нах? Даьла раьза хилва аргдар оаш, фу аргдар оаш царна? Даьла раьза хилва аргда, чтобы иштта массахана дӀагӀо долаш тха гӀулакх. Даьла раьза массанена хилва. Раяна, укх вай вӀашагӀкхетача гӀулакха цхьа ши-кхо дош Ӏоаьлча бакъахьа хетар тхона. Баркал ца. Хоза вӀашагӀкхетар, нах бӀаргадайра, интересно хетар чӀоагӀа. Следующий раз тоже вӀашагӀкхетача хана дукха нах баьхкача хоза хетаргда. Выставка картинаш а, истори ювцаш а, нах, молодёжь бӀаргагуш а, чӀоагӀа хоза дагӀа тха выставка массанена. Поэтому следующий раз вай вӀашагӀкхетача хана, если дукха нах боагӀаш хуларе, чӀоагӀа хоза хетаргда. Даьла раьза хилва, Даьла раьза хилва, Раяна. Эггара дикагӀдар фуд аьлча, укх вай арахьа хьалкхувш йола молодёжи ший къаман мотт бицца балар да акхар. Ший къаман мотт бувц акхар, укхаза хьалкхийна болаш а. Иштта вай цӀагӀа багӀачар шоай, вай къаман мотт бийцаш бакъахьа хетар тхона. ГӀазкхий мотт, кхы бола мотт хайча бакъахьа ба. Укхаза деша багӀаш, укхаза хьалкхийна я кегий нах, мехкарий, тахан французский, немецкий, английский, кхыдола метташ Ӏомадаьд акхар. Ну, ший мотт, вай къаман гӀалгӀай мотт бицвенна бац акхарна, бицлуш бац акхарна. Цудухьа эггара хьалха тха хьалхалаттар фуд, вай къаман гӀулакх, яхь, эздел диц ца далар. Вай каст-каста цудухьа вӀашагӀкхеташ, вай къаман гӀулакх дӀа а довзийташ, е выставкаш еш, е оаха хьаеш йола выставкаш, укх еррига Европе массанахьа а дӀа-хьа кхайкаеш, иштта е болх-моттиг дӀахьош да тхо. Укх дакъа мел лаьцачарна массанена баркал аргда вай, Даьла раьза хилва массанена. Осман, вай вӀашагӀкхетар гӀулакха ши-кхо дош Ӏа. Вай вӀашагӀкхетар Тахан вай вӀашагӀкхетар бахьан да 31 шу даьннад вай мохк хьакхелла, ГӀалгӀай мохк, Республика Ингушетия, паччахьалкхе вай хьакхелла. Из хьакхелла бахьанца иштта вӀашагӀкхетар хиннад, культурни ассоциацеш Парижера гӀалгӀай Даймохк, гӀалгӀай глигви, иштта вӀашагӀтеха нах царна, нах вӀашагӀтеха гӀалгӀай. Е вай традицеш, Ӏадаташ, хӀама наха, вай подрастающее поколение да-кх вай, царна йовзаргйолаш, дагадоагӀаргдолаш, ховргдолаш вай ма чахьардена. Иштта баь болх ба оаха, вай атрибутика да-кх вай, тӀаювхаш йола хӀама, гӀалаш, картинаш, да оаха Ӏооттаяь латташ. Хьабаьхка дукха нах а ба, бакъдар аьлча. Иштта баь болх ба-кх оаха. ТӀаккха вай гӀалгӀай къаман, вай мехка бахаш бола нахага доккха тхогара салам-моаршал да шоана. Дала маьлехь долда шун. Дала оаш дӀаболабаь болх дӀачакхбаккха, Дала аьттув боаккхалба шоана. Дала ший къахетамца барт боаккхалба вай, вай къаман сий даккха, сий лакхдоаккхалда, Дала аьттув боаккхалба вай массане. Тахан гӀалгӀа яхаш дола дош, цун гӀалгӀа яхаш дола дош лакхдоаккхалда деза вай. ГӀалгӀа ва яхар пайда бац, гӀалгӀа хала, хала да, хӀана аьлча эздел, гӀулакх, денал, къонахчал, деррига чулоацам болаш дош да из. Цудухьа вай мичахь дале, вай дицдала йиш яц. Тахан дукха хьаьший ба вай долаш хьабаьхка. Дукха укх гӀулакха къахьийга ба. Массане а Даьла раьза хилва шоана. Дала дукха дахка эшам болба. Маьрша йолда шо. Ӏадика хийла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Тахан тха вӀашагӀкхетар да, Даьла ший духьа, укх Франце паччахьалкхера вай республика воссоздать даь йолаш йола ха керда йоаккхаш, йола маьлехь йоаккхаш, йола ламазаш деш, дуӀаш деш, маьл кхайкабеш массанена а, дийна болчарна а, дайначарна а, мохк хьаоттабеш, къаман хьийгачарна а, массанена баркал оалаш, хоза вӀашагӀкхийттад тхо, хоза сагӀа даьккхад. Алхьамдулиллахь, дукха нах ба укхаза хьатӀабаьхка, дехьара-сехьара паччахьалкхерара а, кхы тхоаш укхазара дараш вӀашагӀкхийттад. Алхьамдулиллахь. Массарга а дехар да-кх Дала, веза хинна волча АллахӀа. ДуӀаш делаш массане а Даьла ший духьа, вай мохк тоалургболаш, вай къам тоалургдолаш, вай хӀама котдаргдолаш, маьрша могаш, машарца, бартаца, мерза-безам вай дахар лелар хургдолаш. Дала тӀехьале беркате йойла, веза хинна вола Даьла. Амин, АллахӀ Даьла.